Sálem, doslar, sizler menen Jeńiske. Zayba qılmay turshı, men aytıp alayın. Taza TDM soqtıq, doslar, kórgińiz kelip tur ma? Házir kórsetemen. Yaqshı. Ay, ey, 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 ey. Davay, Alyosh, sálemles, go. Alyosh, maǵan hám sálemlesip jiber. Ey, bol, sálemles, Spidiyǵa sálemles, onnan keyin maǵan. Sálemles. Yo, zayba qıldıń, bos jer. Kúttirdiń-aw adam. Yaqshı, doslar, taza TDM-di kórgińiz kelip tur ma? Maǵan usı videoda bes layk jıynap beriwińiz kerek boladı, doslar, sol gezde kórsetemen. Kettik al, doslar. Mine, tawıp joq bolıp turıptı taza TDM. Ay, bu TDM-nen shıǵa be, Alyosh, óltiremen. Óy, doslar, kórdińiz ba? Mine. Mınaw anday, oq jay menen atatın. Ne sálemlespeyseń? Óy. Zayba, нахуй, bermenge. Doslar, mine, oq jay menen atatın jer. Ey, qoya turshı, jańa ózlerimiz oynadıq. Sol gezde zombiler menen qırıstıq, ey, joq boldı. Má, yaqshı ma? Sálemlesip júrgen eken. Óy, ólip qaldı. Panda. Mine, mına ekewi da. Ekewimiz eki jaqta turdıq Spidi menen. Mine jaqta Alyosh, jańa jańa mına jerden skeletler shıqtı, ılǵıy skeletler. Bul jerden shıqpay qaldı, brak boldı ma? Mına sandıqqa anday sawıtlardı saldıq. Doslar, sóytip men bir ózim mına jaq bette júrdim da, qara. Mına jaqtan, ya, boyap. Jańaǵı Mámbet penen Alyosh mına jaqqa qaradı da, men bir ózim terim aǵıp, doslar, mına jaqtı men qutqardım. Mına zatlardıń bári usı óltirgenlerime shıqtı. Вообще, yarımın golem óltirip berdi ǵoy. Yaq, endi yarım, endi ol men óleyin dep atırǵanda keldi ǵoy endi. Mınanıń bárin ózim bastım, doslar. Isenesiz be, isenbeysiz be, bilmeymen. Ala, anaw qansha mısıǵap júripti, Alyosh. Qaysısı? Abay, bul gezde mámleketti bankrot qılasań ǵoy sen. Doslar, mine usınday, doslar. Taza TDM jaqqan ba, jaqpaǵan ba, kommentariyaǵa jazıń, doslar. Sizler menen Jeńis Geymer boldı. Usınıń menen videonı tamamlaymız. Пока-пока, чао.